Sanglam thu, sanglam ti mi a samnak pathum um hi. Mah mi pawlte chu sanglam, sangat, thangsa tin pathum um hi. A masa bel in kempi, chuangdung, chawlawn bawl kul hi. Kem a dawh lih sung haw chun zu awm khawm haw hi. A tu chun tham duk hei a ti haw ten, tak khat chu zu bel thum lai seng in sung ta hilh haw hi. A lam sung hempoh luai tuan tu tuk chial nak na hi. A hilh haw mite chu sa ei tawnpi, tawndawl, suanpem, ahi inn thumte hi. Inn dang pen a hilh hawte chu palam tawn, palam chen, zawlhawm, ngawngpi, sakal, ngawngzum, nupu, sabengte, sazangzang nih, rualbul le sangngam upate hilh haw hi. Tak khat chu tangpi in changho tuk changtul seu 20 bang deng haw hi. A den chelh haw ten diat in a zing vak lai ngawl in tangpi leng in changho huah leleu haw. A huah cheng haw ten sung ta ten thaleng huan haw. A tak lovai pin hun ten tangpite chu changho sim tuk in inntek tei inn ah khawm in kaihlu lam kem suih haw. Inn sung pen zu zawn sang tuk in inntek le sung ta hempoh, zawlhawm le sangngam upa le ngawngpi le sakal, ngawngzumte, sazangzang nihte khi sam khawm in a kawn in khung khawm in kuang kil haw. Zu hai phei ngiang kawi panih chu zu a dim suak in hai khat taklam ah, hai khat veilam ah kim suak in zu chang ngut haw a, a mai chang zu hai a hen ten a awn kam haw chu zu zawn maw tin dung haw hi. Mah cheng ten zu chu chang haw hi. Taklam a zu hai chu a kim suak ten veilam a zu hai vang kim suak in kim ngut in a zu hai tawk dun nak mipa le minu chu mailam ten chong le thei ti haw hi. Mah lai zu zawn sang tuk a khung khawmte chu pakhat in taklam a le veilam a tuah vei nih zu zawn maw tin chang haw hi. Zu zawn a san cheng haw ten zu chu hai khat ten sem haw hi. Mah cheng ten chang le chawi in palam tawnpa puan dim silh in sawn kai tuan in sial ki tum in dak pathum le khuang tum in a ngual ten a nung zui in kem ah tul haw hi. Mah te chun kaihlu lam mipite chu chawl khawng haw hi. Mah ten chang le chawi in a chelh haw ten inntek ten a mu tuang khawn la sa bawk haw hi. Mah cheng ten changho sem haw. A sem tu chu sung ta ten sem haw a, changho chu at sa in sem kawkawi haw hi. Mah a chelh khawng haw ten mipite chu na pin khawng haw ta hi. A ni li nak eipi ni, a ni li nak eipi ni in inntek ten vok luang thum ngo in zing zu belpi khat chat haw hi. A inn haw ah zu a heng hempoh hai khat ten sem haw hi. Sangngam hempoh ten bel khat ten chat haw a, rualbul le zawlhawm, ngawngpi, sakal, sazangzang nih, papu, ngawngzumte chu zu bel ngeng deuh in chat bawk haw. Nupu, sabeng pen pan pu dang hempohte, nungual dangte zu a chat sa a ngau in, a ngau in keng haw. Taklam lovai a pin haw ten inntek ten pu chawh seng khawng in chuangdung chawlawn pen in haw hi. Zawlhawm chawh chu kem lek tuikuang bul pen nungual hempoh ten in haw hi. A ni nga nak tektel suat ni, inntek in belpi khat seng haw a, ngawngpi, sakal le ngawngzum le sazangzang nihte hin zu bel a ngeng deuh in suah haw a, a dang a pu ten bel neu deuh in suah haw hi. Phung do in suah bok haw. Mah nitak lovai pin ten inntek ten pu chawh seng leleu in chawlawn pen in khawm leleu haw hi. Mah nitak vang chu zawlhawm chawh belpi khat nungual hempoh in tuikuang bul pen in haw. A niluknak sungta haw ni. Sungta tawndawl leh suanpemte chun a saluah haw mi khi huanin châkngan awmin zubel khat chatin chatsa ngau in kengin eituk leh intuk bekin vâk tungin a lamtu pai inn ah puaktumin innteekte tuah kuangkilin na eikhawmin na inkhawm leh haw hi. Mah mi chu sungta lef tin sam haw hi. Mah an ei cheng haw ten inn ah pin leh hi in a inn nih haw chun zubel khat ten sengin a lamtu pai inn ah thaleng in inkhawm haw hi. Mah nitaak in innteekte'n puchaw seng kim leleu haw hi. Mah nitaak vang chu zawlhawm chaw belpi khat inkhawm leleu haw hi. A nisarihnak satawn haw ni. Vâk tungin châkngan awm leh a saluah mi huanin an ei pha leh zuchatsa a ngau tuah a lamtu pai inn ah puaktumin innteekte tuah inkhawm leh eikhawm haw hi. Mah mi chu satawn lef tin sam haw hi. Mah cheng ten inn ah pin leh in zubelpi khat chatin belpi khat khawn in a lamtu pai inn ah puaktum leh in mah mi chu thaleng in in haw hi. Satawn hi a botamnak chu hi chu hi. Innteekte'n mah ni sunin a zubo zat haw chu zubelpi khat voih haw. Sungta haknak bel khat, zawlhawm chaw bel khat, ngawngpi leh sakal ngawngzum nupu sabengte'n a hlawmin bel khat, sazangzang nih, sating hemphoh a hlawmin bel khat, a hi nitakin puchaw sen um leh ma to, eipi ni bel khat, teektel suat ni bel khat, rualpei zubo mi a lamtupa rual chun a lam sung hemphoh a zing sisial in khat leleng haw hi. Sanglamte'n vok sabawl dan. Ngawngpi in sangawng chu a bul lam zong cho hi. Sakal in a sual a kal laklawh cho hi. Ngawngzum in a ngawng a lek lam a lu lam cho hi. A pang lang leh lang chu tawnpi, tawndawl, suanpemte'n a bangtenin sem haw hi. A sungkua chu teektel sem haw hi. Puvangdangte'n nei haw hi. Pubul deuhte'n a teektel chu sathin neuno telin cho haw hi. Puvangdangte'n a thin hel ngawl, a thinguak chang cho haw. A benglang khat chu nupu in cho hi. A benglang khat chu papute'n cho haw hi. A kawng a zathawl a khuk nek lam chu zawlhawmte'n cho haw. A langlam chu phungdote'n cho haw. A dak chu palam tawnin cho haw hi. A langlam dak chu rualbulte'n cho haw. A sual a el neuno chu sodengte'n cho haw. A langlam chu lawhchawite'n cho haw. A meichik chu tolhlusa in lalte'n cho haw. Hla tampi a sak cheng haw ten, mah chelh ten, innsung pen a tul haw ten, kemhum ah kawn pem pumin dingin, laching khat sa in, kim khat kim haw hi. La a bo ten laching khat a dang sa leleu haw a, a dak tum haw khelin tumin kim leleu haw hi. Mah ti chun la chu khel pepelin laching 10 tiang sa haw a, vei 10 tiang kimin lam haw hi. Tuni ka sunmi hi Pu Pian Pau i nganmi sanglam thu la hi. Lungdam.